Mɛyiwanna, ŋgbo ka gbɔ ɖo ejlɛ mitɔn, ogbɛ kpo ogbɛ susu gege hwenu kpo, bɔ mi ɖo na nɔ, titengbe to oxwe 2024tɔ mɛ he mɔ mi jijɔ o mɛ. Huhlɔn mitɔn ma sɔ nyɔ wa mitɔn. E ma yin ɖeɖe mi nɔ ho awi nu mi nɔ bla jɔ mi o. Jixweyɛxwe Baba na mi, bɔ okpɛ gbe wɛ ɖo na yin nu e na yi aga hugan lɛ kpo wɔ. Jixweyɛxwe, mi dɔ n do we, ɖo sɔ to kpɛ do na we na xixɔ towe to hun towe lɛ ji, to agun towe lɛ ji, to to ɖokpoɖokpo mɛ, to Xɔgbonu to mɛ, to Gunnu Gbadagli tɔn lɛ ji, Gunnu he gbɔn ayihɔn gosu ɛnɛ lɛ lɛ kpo kpata mɛ. Mi ɖɔ nu tɔn do we na yɛ xixɔ tɔ kpikpe to mɛ mɛ kpo ji. Yi kpɛ bo yi kpikpa to Jesu sin yinkɔ mɛ. Mɛyiwanna, oxwe lɔ xwe jijɔ tɔn wɛ na yin na nyi kpodo mi kpo. Nukunɖiɖo mitɔn lɛ ma yi ɖo vɔ mɛ. Jixweyɛxwe he nɔ bayi hugan ɖiɖe gbɛtɔ lɛn ɖo, ɖiɖe gbɛtɔ biɔ ɖo to ɖɛ mɛ, e na kpaca mɛ kpata to xwe lɔ mɛ. Nu e mɛ mi gbɔn wayi to xwe wayi lɛ bɔ mi vi avi, abi nukun bia mi, abi mɛ vivɛ mitɔn ɖe yi do mi, mɔnkɔ ma yin mima mitɔn to xwe ye mɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Ayajijɛ, xomɛhun, adɔkun sɔn Oklunɔ de wɛ mi na mɔ yi na gigo Oklunɔ tɔn. Bɔ to jlɛ mitɔn lɔ mɛ o, weta he wa ayixa ce ji to nudɔdomɛ na xwe lɔ mɛ tɔn, mi na mɔ to Psaume, Psalm lɛ ota 147, afɔ 10 jɛ 11. E xia ɖo le ɖɔ: Ewɔ ma tindo xomɛvi to huhlɔn osɔ tɔn mɛ. E ma sɔ hun xomɛ to agun gbɛtɔ ɖe tɔn lɛ mɛ gba. Oklunɔ tindo xomɛhunhun ɖo ye he ɖibusi lɛ go, ɖɔ ye he to toɖo dagbewanyi etɔn lɛ go. Owe lɔ xia e do xia ɖɔ mɔ mi ɖo na ɖibusi Oklunɔ, hoɖɛ ɖɔ buɖisi Klisti, Jixweyɛxwe tɔn, Mawu tɔn ni sɔ su deji to ayixa mitɔn lɛ mɛ. Na ma nukun mitɔn ni mɔ ogbɛ kpo dagbe kpo to ogbɛnɔ sin ayigba ji. Bɔ to nudɔdo lɔ godo, ehe gbede mi na lɛkɔ wa, ehe Daniɛli sin owe ta lɔ mɛ, ota etɔn he nyi ota 5tɔ, bɔ mi wo bɛ sɔn osɛ ɛnɛ ɖie gbɔn, osɛ atɔntɔ lɔ ɖie mɛ mi to bibiɔ to xwe yɔyɔ lɔ mɛ, osɛ tintan he nyi osɛ atɔntɔ ni mi xia yi godo sɔn hwenu gbɔn mi wo bɛ wema Daniɛli tɔn lɔ, bɔ e mi na xia ɖo le ɖɔ, e xia ɖo le ɖɔ: Bɛlsazali axɔlu basi hunxwɛ ɖaxo ɖe hlan 1000 sɔn ogan etɔn lɛ mɛ, bo sɔ to ovɛn nu to 1000 lɛ lɔ nukɔn. Bɛlsazali, le e ɖɔ ovɛn lɔ kpɔn, ɖegbe nado bɛ nuzinzan sika kpo fataka kpo tɔn lɛ wa, ehe Nebukadnezali otɔ etɔn ko bɛ tɔn sɔn tɛmpli he tin to Jelusalɛm mɛ mɛ, na axɔlu lɔ kpo ogan etɔn lɛ kpo, asi etɔn lɛ kpo nyɔnu yiyi etɔn lɛ kpo ni ɖo nu to e mɛ finɛ. Hweɖenu wɛ ye hɛn nuzinzan sika tɔn lɛ lɔ wa, ehe ye bɛ tɔn sɔn tɛmpli oxɔ Jixweyɛxwe tɔn tɔn mɛ lɛ, he tin to Jelusalɛm mɛ. Axɔlu lɔ, axɔlu lɔ kpo ogan etɔn lɛ kpo, asi etɔn lɛ kpo nyɔnu yiyi etɔn lɛ kpo sɔ nu to ye mɛ. Ye nu ovɛn bo sɔ to yɛxwe sika tɔn lɛ kpo fataka kpo tɔn kpo, ogan vɛ tɔn, ogan yu tɔn, atin tɔn, zannu tɔn kpo kpa. To jlɛ ɖokpo lɔ mɛ, alɔviyɛyɛ alɔ gbɛtɔ ɖe tɔn lɛ jɛ gbonu wa bo wlan ɖo aga do ti titlɛ ado hɔnmɛ axɔlu lɔ tɔn tɔn go, kpannukɔn zogbɛntin lɔ. Axɔlu bo sɔ mɔ akpaɖe alɔ xe wlan we tɔn lɔ. Hwenɛnu wɛ ye hɛn nukunmɛ axɔlu tɔn ɖiɔ to ewɔ xomɛ. Linlɛn etɔn lɛ sɔ do tuklɛ. Ye sɔ hɛn okpɛtɛn adaja etɔn tɔn lɛ tun. Kligonu etɔn lɛ sɔ to xixo oɖe ɖo oɖe go. Axɔlu sɔ daxwa lelele nado hɛn afinnɔnɔ lɛ, Kaldenu lɛ kpo odosɛnnɔ lɛ kpo wa hɔnmɛ. Axɔlu lɔ ɖɔ xo bo sɔ ɖɔ xlan omɛ nunywɛtɔ Babiloni tɔn lɛ ɖe. Mɛɖekpekpe xe na xia wewinwlan xe bo sɔ ɖɔ otaɖena etɔn xiɛ taɖena etɔn xia mi, ye na yi avɔ ge funumɛ shiɔn bo sɔ tindo ogoɖe sika tɔn ɖe lɛdo okɔ etɔn bo na sɔ ɖu gan ɖi ɖokpo to mɛ atɔn lɛ mɛ to axɔlu lɔ mɛ. Hwenɛnu wɛ omɛ nunywɛtɔ axɔlu tɔn lɛ kpo wa hɔnmɛ, shigba ye ma sɔgan xia wewinwlan lɔ gba, mɔ mɔ hɛn otaɖena lɔ lɛ zun nyinywɛ xlan axɔlu gba. Hwenɛnu wɛ ye sɔ hɛn Bɛlsazali nyi tuklanɔ tlala. Ye sɔ hɛn nukunmɛ etɔn ɖiɔ to ewɔ xomɛ. Ogan etɔn lɛ sɔ nyi oflunɔ. Dinvie, axɔsi lɔ gbɔn oxo axɔlu lɔ kpo ogan etɔn lɛ kpo tɔn tɔn dali biɔ hunxwɛ gbo lɔ xomɛ. Axɔsi lɔ sɔ ɖɔ xo bo ɖɔ mɔ, axɔlu e, nɔ gbɛ kaka doyi doyi, a ɖike linlɛn towe lɛ do tukla we blo, mɔ a sɔ ɖike ye hɛn nukunmɛ towe ɖiɔ blo. Dawe ɖe tin finɛ to axɔlu towe mɛ, mɛ xe mɛ gbigbɔ wiwe yɛwe lɛ tɔn te. Kpoɖɔ to azan otɔ towe lɛ tɔn tɔn mɛ ye mɔ hinhɔn kpo wutuntun kpo, kpo nunywɛ kpo taidi nunywɛ yɛwe lɛ tɔn to ewɔ mɛ. Kpoɖɔ axɔlu Nebukadnezali otɔ towe, axɔlu e, otɔ towe hɛn ewɔ zun mɛmɛnu nujlɛtɔ lɛ tɔn, afinnɔ lɛ, Kaldenu lɛ kpo odosɛnnɔ lɛ kpo tɔn. Sɔle gbigbɔ yɛyinɔ ɖe kpo onywɛ kpo, kpo wutuntun kpo, otaɖena odlɔ lɛ tɔn kpo didoxia yɛwe ɖaxo zinvlunɔ tɔn lɛ kpo, kpo nutuntun nudabla lɛ tɔn kpo nyi mimɔ to Daniɛli ɖokpo lɔ mɛ, mɛhe otɔ towe ylɔ Bɛltasazali. Dinvie, gbɔ ye ni ylɔ Daniɛli, ewɔ na sɔ ɖɔ otaɖena lɔ xia. Hwenɛnu wɛ ye hɛn Daniɛli wa hɔnmɛ to axɔlu lɔ nukɔn. Axɔlu lɔ ɖɔ xo bo sɔ ɖɔ xlan Daniɛli ɖɔ mɔ, hiɛ wɛ Daniɛli nɛ, xe tin sɔn ovi mɛmɛglɔ Ju tɔn tɔn lɛ mɛ, mɛhe axɔlu otɔ she tɔn Ju mɛ wa? Nyɛ ko se linlin towe ɖɔ gbigbɔ yɛwe lɛ tɔn tin to hiɛ mɛ, kpoɖɔ hinhɔn kpo wutuntun kpo, kpo nunywɛ yɛyi kpo nyi mimɔ to hiɛ mɛ. To hiɛ mɛ. Kpoɖɔ dinvie omɛ nunywɛtɔ lɛ, afinnɔ lɛ kpo lɛ ko nyi hinhɛn wa hɔnmɛ to nukɔn she ɖɔ ye ni do hia wewinwlan he bo sɔ hɛn otaɖena etɔn zun nyinywɛ hlan mi. Shigba ye ma sɔgan ɖɔ otaɖena onu lɔ tɔn hia gba. Shigba nyɛn ko se linlin towe ɖɔ hiɛ Sɔgan na otaɖena lɛ bo sɔ tun nudabla lɛ, tinvie eyin hiɛ sɔgan hia wewinwlan lɔ bo sɔ hɛn otaɖena etɔn zun nyinywɛ hlan mi, ye na yi avɔvɛ fun mɛ shiɔn we bo sɔ tindo ogɛdɛ sika tɔn lɛ lɛdo okɔ towe bo na sɔ ɖugan ɖi kpoɖo to mɛ atɔn lɛ mɛ to ahɔlu lɔ mɛ. Hwenɛnu wɛ Daniɛli gblɔn bo ɖɔ to ahɔlu lɔ nukɔn ɖɔ: Gbɔ nunina towe lɛ ni tin hlan ɖewe bo sɔ yi ale towe lɛ na mɛɖevo, shogan nyɛn na hia wewinwlan lɔ hlan ahɔlu bo sɔ hɛn otaɖena lɔ lɛ zun nyinywɛ hlan ɛn. Hiɛ ahɔlu e, Jiwheyɛwhe gigogan na ahɔluɖu kpodo kiklo kpo gigo ɖaxo kpo Nebukadnezari otɔ towe. Kpoɖɔ na kiklo he ewɔ nɛ tɔn wutu, gbɛtɔ lɛ kpo, akɔta lɛ kpo, gbɛ lɛ kpo nɔ sisɔ bo sɔ nɔ ɖibu to ewɔ nukɔn. Mɛhe e jlo e nɔ hu, kpoɖɔ mɛhe e sɔ jlo e kpo ɖo gbɛ, kpoɖɔ mɛhe e jlo e nɔ ze ɖaga, kpoɖɔ mɛhe e sɔ jlo e nɔ gɔɛ wa do. Shigba hwenu e na ayixa etɔn nyi zize ɖaga bɔ gbigbɔ etɔn sɔ nyi sinsinyɛn bɔ yi sakla do zan, ye hɛn jɛte sɔn ofin axɔlu tɔn tɔn mɛ ji, ye sɔ yi gigo etɔn sɔn ede. Ye sɔ nyɛ sɔn visunnu gbɛtɔ lɛ tɔn mɛ, ye sɔ basi ayixa etɔn taidi gbekanlin lɛ, kpoɖɔ ninɔ etɔn sɔ tin kɛtɛkɛtɛ ogbe mɛ tɔn lɛ ɖe. Ye yi ogbe ɖo nyi ewɔ taidi onyi lɛ, ye sɔ yi ahun olɔn tɔn ɖo nyɔ agbasa etɔn kaka ewɔ ɖo nyɔ ɛ ɖɔ Jiwheyɛwhe gigogan ɖugan to axɔlu gbɛtɔ lɛ tɔn mɛ, kpoɖɔ mɛɖekpokpe ewɔ jlo e nɔ ze ɖaga ɖo eɖe ji. Kpoɖɔ hiɛ visunnu etɔn Bɛlsazali, hiɛ ma hwihwɛ ayixa towe gba, ɖo hiɛ tlɛ nyɔ ehe lɛ kpo sɔ, ɖɔ le hiɛ tlɛ nyɔ ehe lɛ kpo sɔ. Shigba ko ze ɖewe ɖaga ɖo Oklunɔ olɔn tɔn ji, ye ko sɔ hɛn nuzinzan oxɔ etɔn tɔn lɛ wa nukɔn towe, hiɛ kpo ogan towe lɛ kpo, asi towe lɛ kpo, nyɔnu yiyi towe lɛ kpo ko sɔ nu ovɛn to ye mɛ. Hiɛ bo ko sɔ kpa yɛwhe fataka tɔn lɛ kpo sika kpo, oganvɛ tɔn, ogan yu, atin kpo zannu kpo, he ma mɔ nu, mɔ ma se, mɔ ma nyɔ nu. Kpoɖɔ Jiwheyɛwhe alɔ mɛhe tɔn mɛ gbɔfunfun towe te, kpoɖɔ mɛhe tɔn alixo towe lɛ nyi wɛ hiɛ ma ko kpa gigo na. Hwenɛnu wɛ ye ɖo akpa ɖokpo alɔ lɔ tɔn hlan sɔn nukɔn etɔn, bɔ ye do kan wewinwlan he. Kpoɖɔ ehe wɛ wewinwlan lɔ he ye kan: Mɛnɛ, mɛnɛ, tekeli, unfalsini, pelesi. Ehe sɔ wɛ otaɖena onu lɛ tɔn. Mɛnɛ: Jiwheyɛwhe ko yi sɔha na ahɔlu towe, bo sɔ hɛn wa jɛ okpodo. Tekeli: ye ko jlɛ hiɛ to ojlɛgan lɛ mɛ, ye bo sɔ mɔ hiɛ gbɔgan. Peseli: ye ma ahɔlu towe bo sɔ jo hlan Mɛdianu lɛ kpo Pɛlsianu lɛ kpo. Hwenɛnu wɛ Bɛlsazali ɖe gbe, ye sɔ yi avɔvɛ fun mɛ shiɔn Daniɛli, bo sɔ yi ogɛdɛ sika tɔn ɖe lɛdo okɔ etɔn, bo sɔ ɖe mi sɛlu gbɔn ewɔ tɔn dali na ewɔ ni ɖo ɖu gan ɖi ɖokpo to mɛ atɔn lɛ mɛ to ahɔlu lɔ mɛ. To azan nɛ mɛ wɛ ye hu Bɛlsazali ahɔlu Kaldenu lɛ tɔn lɔ, bɔ Dali usu Medianu lɔ sɔ yi ahɔlu lɔ, mɛ he nyi ohwe mɛ he nyi ohwe 62 nkɔ mɛho. Haleluya. Haleluya. Bɔ mi mɔ ɖɔ weta he lɔ e gɔ na zinzin susu kpodo onyɔɛn susu kpo, bɔ nu tintan he tɔn sɔn e mɛ bɔ mɔ ɖɔ mi sigan yi tayi ɖi kplɔn wɛ nyi ɖɔ mi ɖo na ɖo budisi na Jiwheyɛwhe, mɛ nyi wana. Ɖo mi na mɔ ɖɔ to fi ɖe flɛ Daniɛli ɖe wa bo na ɖo si alo tunmɔ e ke nyi winwlan we lɔ tɔn to ado go. E ɖɔ nɛ ɖɔ ewɔ e nyɔ nu he otɔ etɔn basi lɛ, ɖe basi dagbe ɖo, ɖe basi nyanya ɖo. Shigba e ma ɖi busi Jiwheyɛwhe na ɖo ni tamɛ kpɔn, be nu emi basi lɛ nyɔ kabi ma nyɔ. Na wɛ ɖo na yi ɖo, wɛ ma yi ɖo. E ma ɖi busi Jiwheyɛwhe. E ze ɖe ɖaga. Mi mɔ a, budisi na Jiwheyɛwhe wɛ e hodo, onu he gbigbɔ klunɔ tɔn gɔkɔ na mi na ɖo hota e mɛ, nu ɖɔ do hwe he tɔn etɔn sɔn. Bɔ nu tintan lɔ, mi ɖo na ɖi busi Oklunɔ, to Sam ota kanwe ko kanɖe canwe lɔ mɛ, afɔ 10 jɛ 11. Budisi Oklunɔ tɔn nyi tlala. Bɔ mi wa gbɛ ɖe mɛ ji gbɛtɔ lɛ ma sɔ ɖo budisi Jiwheyɛwhe tɔn ba. Jlɛ mɛ mi tɛtɛ sɔ tin ne e siɛ sɔmɔ, e ma nyi to lɛ mɛ kɛɖɛ nɛ, e gbɔn agun mɛ, e gbɔn hwe lɛ gbe, e gbɔn asu kpo asi kpo tɛntin, ye ma ɖo budisi Jiwheyɛwhe. Mi gbɔ ma ɖɔ na mi lɔ e, budisi Jiwheyɛwhe tɔn ma to fi ɖe, vasudo ma sɔ nɔ dɛn do fi lɔ. Fi ɖe budisi Jiwheyɛwhe tɔn ma tin te, vasudo mɔ nɔ dɛn do fi lɔ. Bɔ mi mɔ ma ɖo budisi Jiwheyɛwhe tɔn nyi ɖekpo tintan he ahɔlu nɛ e tindo. Ɖekpo awetɔ e nyi wana, vɛnhan nutɔ. Vɛnhan nyɔ kaka ma. Vɛn nyɔ ma. Shigba mi ma ɖo na nyi nunutɔ bo na nyi nunutɔ ze jlɛ go he na hɛn mi cɛsi to nɔzo mitɔn lɛ si nukɔn. Ni mi kpɔn, mi na mɔ ɖɔ vɛnhan lɔ hwenu e ɖɔ kpɔn le, e vɔ lulu lɔ biɔ ta mɛ nɛ. E ma nyi ɖɔ gbɛtɔ ma ɖo nu vɛnhan nɛ, ehe o, hwenu a yi ɖɔ mi vɛnhan na nu, hwenu ya mɔ ɖɔ mi ɖu nu to asi emitɔn nukɔn abi to asu emitɔn nukɔn kpo yɔkpɔ lɛ kpo, mi ɖu kpo, mi na biɔ xɔ mɛ bo mlɔ anyi bo na hɛn hɔn bo su ɖo ta bo na gbɔjɛ. Ehe o, axɔlu Bɛlsazali tɔn e ma yi ɖo mɔ. Hwenu e ɖo dɔ kpɔn ha le, nu lɔ lulu, nu lɔ biɔ ayiha mɛ nɛ, bɔ e ɖe tɔn e xe yi nuzannu Jiwheyɛwhe tɔn lɛ na ɖo sigan ɖo nu ahan lɔ. E gɔkɔ na mi jɛ nuciwa etɔn atɔntɔ ji, bɔ hwenu e nu ahan enɛ gba, e ma tɛ sɔ yi wɔ kɛlɛ nɛ, wɔ kpo azɔnwatɔ etɔn lɛ mɛ to hɔn lɔ mɛ bɔ e yrɔ bɔ e nyi 1000 bɔ e ni aɖu xwe kpe mi kpo lɛ, ye nu vɛnhan ɖo nuzinzan koxɔ Oklunɔ tɔn tɔn mɛ. Nuciwa ɖaxo wɛ. Bɔ nuciwa enɛ e mlɔ mɔ jo na yi hwɛ. Bɔ mi mɔ xomɛgble Jiwheyɛwhe tɔn ɖe he nu gble do e go ɖo. Bɔ nuciwa enɛ e nɔ xodo miwo lɛ lɔsu biɔ koxɔ Oklunɔ tɔn mɛ. Nuzannu Oklunɔ tɔn lɛ, gbɛtɔ wɛ a? Nuzannu lɛ wɛ a? Hanjinu wɛ a? Onu ye nɔ can kwɛ wɛ a? Nu enɛ lɛ e xɔ akwɛ to Jiwheyɛwhe sin nukun mɛ. Bɔ mi ɖo na nɔ hɛn kɛɖɛkɛɖɛ. Yi ɖo na hɛn kɛɖɛkɛɖɛ ni gbagba ni ta jai. Egbe di mɛɖe lɛ ti, ye jo nu ɖe na wa, ye na yi ɖɔ ye ni hwe nuzannu koxɔ klunɔ tɔn ya, ye ni bɛ jan sɔn cɔci wa, ye na ɖo yi jonɔ. Mɛ yi wana, nuciwa ɖaxo wɛ. E ma na gigo Klisti. E ma na gigo Jiwheyɛwhe. Nuzannu Oklunɔ tɔn lɛ ɖo na yi nu e ɖo na nɔ vo. Sɔmɔ ɖe tɔ ɖo nɔ gbɛ, Nebukadnezali ɖo nɔ gbɛ. E ma bayi mɔ to gbɛ hwenu etɔn. Nu e baba etɔn ma bayi, wɛ wɔ wa bayi. E ka sɔ su axɔ etɔn ɖu ale etɔn. Enɛ nuciwa etɔn atɔntɔ, nuciwa etɔn ɛnɛtɔ, hwenu e nu ahan lɔ kpo le, e wa jɛ numɛsɛn lɛ mlan ji. Atin kpikpa, oganvɛ, atin, oganvɛ, numɛsɛn ogan tɔn lɛ, wura tɔn lɛ, ɛhɛn, e jɛ gigo na ye ji. Jɛ gigo na ye ji. Atin tɔn lɛ, ozannu tɔn lɛ. Bɔ nu enɛ lɛ ma ɖo na yi gigo mitɔn. Ye ma ɖo na yi gigo Jiwheyɛwhe tɔn kpalikpali. Mi ko yi kplɔn ɖe wa yi bo ɖɔ gigo Jiwheyɛwhe tɔn ma vi mima. Nu e mi kplɔn to Daniɛli ota 4 mɛ. Bɔ ni mi tɛ kpɔn, mi na mɔ ɖɔ okplɔn lɛ ɖe xo do ɖe, ɖe xo do ɖe, ɖe to ɖe gɔ na. Bɔ nuciwa enɛ mɛ, hwenu Daniɛli to na nɔ tunmɔ nɛ, e ɖɔ cɛ ma ɖibu si Jiwheyɛwhe. Bɔ hwenu yɛ nu ahan kpo, cɛ wa to yɛwhe lɛ kpa. Yɛwhe atin tɔn, yɛwhe ogan tɔn, yɛwhe ehe yi wura tɔn, zannu lɛ tɔn. E ɖɔ ɖɔ nu enɛ lɛ ma ka ɖo nukun hwɛco mɔ nu, ye ma ɖo oto hwɛco se nu, ye ma sɔ ɖo nunyɔɛn. Ye ma ɖo nunyɔɛn. Finɛ wɛ mi na mɔ te ɖɔ agɔjijɛ ɖaxo wɛ hwenu e mi nɔ jo Jiwheyɛwhe do bo nɔ yi li ta yi na nu e ɖo nukun bo ma gan mɔ nu, nu e ɖo to bo ma gan se nu, nu e ma ɖo nunyɔɛn lɛ. Numɛsɛn lɛ lɛ mi ma gan li ta yi na. E ma hɛn gbɛ wa. Jiwheyɛwhe akan ɖokpo gbɔn Klisti Jesu sin nyikɔ mɛ wɛ na mi ogbɛ. Na wɛ a ka jo gbɛɖatɔ do bo na sɛn nuɖiɖa etɔn lɛ ɖo? Mi lɔsu mi kpɔn wo ɖɔ xo lɔ gbɔn to fi ɖe be. Bɛbɛ nuciwa etɔn ɛnɛtɔ. Bɔ ni mi xo kple kpo yo kpɔ, mi na mɔ ɖɔ goyi go mɛ wɛ nuciwa enɛ lɛ kpo tɔn sɔn. Goyi kpo sakla etɔn kpo. To e gbɛtɔ jɛ goyi ji, e ma sɔ ɖibu si mɛ ɖe ba. Wɛ mi na mɔ ɖɔ e ma mɔ lɛblanu yi ɖiɖe baba etɔn mɔ lɛblanu yi do. Baba etɔn Nebukadnezali wɔ mɔ lɛblanu yi ma, bɔ Jiwheyɛwhe fia wu nɛ. Bo lilɛ tamɛ etɔn ɖɔ ni ɖu gbe kanlin na xwe 7, ni ɖu gbe taiɖi kanlin na xwe 7. Xwe 7 lɔ godo wɛ agɔli le gbɛtɔ tɔn wa nɛ. Bɔ e wa ze ta ɖ'aga bo na gigo Jiwheyɛwhe, bɔ mɛmɛ afin tɔn lɛ gan gɔ ɛ wa hɔnmɛ. Nugbo ɖe ma ɖo yi mɔ. Shigba e gbɛ mɔ lɛblanu yi. Fiɛ wɔ Bɛlsazali wɔ ma mɔ lɛblanu yi kpalikpali. Adavo jɛ hwenu ye vɛ sudo. Toni hwenu Daniɛli tunmɔ drɔ lɔ nɛ. Bo ɖɔ agɔjijɛ etɔn bo ɖɔ ɖɔ mɛnɛ mɛnɛ lɔ, ye xia. E ba yi ɖɔ ye xia. Ye xia ciwa etɔn lɛ. Tekeli lɔ, ye jrɛ kpɔn, ye mɔ ɖɔ e ma kpɛn kpali, e ma kpɛn zin ɖe kpekpe. E fuɖa. Bɔ peseli lɔ, ye fun ahɔluɖu lɔ sɔn alɔ mɛ nɛ. Zan lɔ mɛ halo kpo lɔ wɛ ehe yi mɛ ɖe wa yi ahɔlu sɔn esi lɛ, Mɛdianu lɛ ye wa hu i li ayi. Mɛ wana, nu e mi na ciwa, bɔ e na hun ali zlalalala na gbigbɔ oku tɔn, Jiwheyɛwhe ni ma ɖike mi ni wa blo. Jiwheyɛwhe ni ma ɖike mi ni lɛn blo. Jiwheyɛwhe ni ma ɖike mi ni ɖɔ blo to Jesu sin yinkɔ mɛ. Wɛ ni ye kpɔn kaka ya mɔ ɖɔ mlɔ, ye ɖɔ ɖo yovogbe mɛ ɖɔ mlɔ, budisi Jiwheyɛwhe bibɛ zinzin tɔn wɛ abi bibɛ nuyɔnɛn tɔn. La crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse. La crainte de l'Éternel, c'est le commencement de la sagesse. Bon, ni mi ka tɛ ɖi busi Jiwheyɛwhe kaka bɔ mi ma yɔn Klisti Jesu a, budi mitɔn e zun vɔ. Ntoli oxo Oklunɔ tɔn ɖɔ mɔ Klisti wɛ yin ali lɔ, ogbɛ lɔ kpodo nugbo kpo. Bɔ a do gbe ce se din bɔ a ma yɔn Klisti. Bɔ a yɔn Mawu, mɛ a ma yɔn ɖɔ mɔ hwlɛngantɔ ɖe ji ye gbɔn bo do jɛ Mawu de. Mɔ hun nu to emi ni xo ɖɛ lɔ kpɔ. Jiwheyɛwhe, n do gbe sue se din gbɔn mɛmɛ nyɔnu ehe sin nu mɛ. Bɔ weta he ɖo ɖɔ xo lɔ, weta lɔ e do xia akɔnjijɛ ehe yin ovi Nebukadnezali tɔn he ɖu ahɔlu hwenu Nebukadnezali ko ku godo. Bɔ nunywɛ lɔ do xia ɖɔ mɔ e ma wa nu ɖagbe. Shigba ɖagbe tɛ ye nyɔ e wa jɛ Jiwheyɛwhe mɛ vo. Jiwheyɛwhe mɛnu wɛ nyɔ we hwlɛngantɔ vo. Egbe din nɛ n to gbe towe se bɔ xo lɔ do ye mi. N to ayiha ce hun bo gbɛ nylando ce lɛ kpo ɖayi ɖo alɔ towe nu. N gbɛ ɖayi ehe yin ohwɛndo sin okancica lɛ, nukunbia lɛ, oɖekpo lɛ, omɛzunzun, ajo, nylan lɛ kpo. N gbɛ kplɛ kpo ɖayi ɖo afɔligbe towe nu. Bɔ a hun ayiha ce din vie na n do sigan do yi ogbɛ Klisti tɔn. Ogbɛ Klisti tɔn wɛ n ɖe ni biɔ nyɛ mɛ. Ogbɛ Klisti tɔn wɛ n ɖe ni ɖu gan to nyɛ mɛ. Ogbɛ Klisti tɔn wɛ n ɖe ni kpacɛ to nyɛ mɛ. N yi gbɛ etɔn, n yi fɔnsɔnku etɔn. N yi xihlɔn he tin to fɔnsɔnku etɔn lɔ mɛ. Xihlɔn ni cia kpodo nyɛ kpo. Na a ni kan wema ce ɖo ogbɛ yinkɔ mɛ, ogbɛ wema mɛ. Hwenu e na ku sɔn ayigba ji fi, ma sigan biɔ gigo towe mɛ Baba. N ɖɔ n do we ɖo akobasi to Jesu sin yinkɔ mɛ ni ce. Mi wana ni a xo ɖɛ nɛ ɖo mɔ nugbo, mɛ ɖɔ ce wɛ se ɖɛ gbe towe. Ɖo oxo ye ɖɔ blo da gbɛ lɔ. Hwenu a ka sɔ hwan yi kun hwan yi xa to etɔn bo ɖo ɖɔ xo nɛ nugbo, ye na sɔ hwlɛn we gan. Tivie na xo ɖɛ na togan lɛ, na xo ɖɛ na yɛwhenɔ lɛ. Papa, mi xo ɖɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Na nɔ sigan do biɔ ehe yin budisi do hlan we. Budisi do hlan Oklunɔ. Ntoli jrɛ ɖe mɛ mi yi din lɔ. Budisi bubu sɔn gbɛtɔ lɛ sin mɔnkɔtɔn. E ma ka jɛ ɖɔ e ni yin mɔ. Tatɔ lɛ ye ɖo budisi hɛn bu. Yɛwhenɔ lɛ ye ɖo budisi hɛn bu. Mɛɖe na ɖɔ agun ce wɛ. Nyɛ lɔsu wɛ kle e ɖe jo mi ɖo wɛ na bayi. Ewo, agun ma yin mɛɖe tɔn nɛ. Jesu Klisti tɔn wɛ agun mɛ. Wɔ wɛ wa ayigba ji fi bɔ agun do tin. Baba mi vɛ we na mi obudisi towe ni su ɖe ji na mi to ayiha mitɔn lɛ mɛ. Na mi budisi towe ni su ɖe ji to ayiha mítɔn lɛ mɛ. Hwlɛn mí sɔn sinsɛn numɛsɛntɔ lɛ mɛ. Ɖo ye ɖo to, ye ma se nu pɛ, ye ɖo nukun, ye ma mɔ nu pɛ, ye ma ɖo nyɔɛ, ye ma gan wa ɖi yɛ. Enɛ wutu hwlɛn mí sɔn sinsɛn yetɔn lɛ mɛ. A ɖike sinsin mí lɛ nu na do sigan do sɛn ye blo to Jesu sin yinkɔ mɛ. Ntoli mí mɔ ɖɔ whenu ahɔlu fi e nu ahan bo mu bo jɛ ye kpa ji bo jɛ gigo na ye ji, e zun hweɖe e ɖi do vasudo. A ɖike mí yi vasudo blo. Nuzannu towe lɛ to gbɛtɔ mɛ ya, to nuzinzan a ɖe na yi zan to gɔhɔ towe lɛ, na mí ni hɛn kɛɖɛkɛɖɛ ɖiɖe yɛ Klisti jo ɖo. E cɛ ɖo mɔ Baba to Jesu sin yinkɔ mɛ wɛ mí xo ɖɛ lɔ te. Mí wana eyin ɖɔ a xo ɖɛ lɔ ɖo mɔ kpodo nyɛ kpo ɖɔ ami jɛ wɛ e ko sɔ nyi ɖo mɔ. Mí ma sɔ yi nukɔn hukan mɔ. E sɔ yi hweɖevonu to ojlɛ mítɔn ogbɛ kpo ogbɛ susu gege kpo hwenu. Mí bo yi nudɔ do ce lɔ bo sɔ yi nudɔ do Klisti Jesu mɛhwlɛngantɔ mɛho ɖaho mítɔn kpikpe lɔ tɔn. E sɔ yi hweɖenu, e ɖabɔ.